Suuratul Layl. Al-Layl, jemma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bee innde Allah, enɗoowo, kinnotooɗo. Wal layli idha yaghsha, e jemma nde tawee ɗo maawo. Wan nahari idha tajalla, e nyalooma nde tawee wanngi. Wa ma khalaqa dhakara wal untha, e ko tagi gorgum e debbum. Inna sa'yakum la shatta, anndu yaawɗinki mooɗon tabiti feere feere. Fa amma man a'ta wattaqa, nden amma mo rokki e huli. Wa saddaqa bil husna, e gooŋɗini booɗɗum. Fa sanuyassiruhu lil yusra, nden seese min koynanan mo har koyɗum. Wa amma man bakhila wastaghna, e amma mo ɗawi e jaynitori. Wa kadhaba bil husna, e fewni booɗɗum. Fa sanuyassiruhu lil usra, nden seese min koynanan mo har caɗɗum. Wa ma yughni anhu maluhu idha taradda, e jawdi maako duñantaako mo nde tawee o yani. Inna alayna lal huda, anndu tabiti hanndutugo dow min. Wa inna lana lal akhirata wal ula, e anndu tabiti laahira woodani min e aran. Fa anzartukum naran talazza, nden mi waggini on yiite nge ɓulgata. La yaslaha illa al ashqa, walaa mo naatata nge koyna ɓurɗo ngaaɓtaraaku. Alladhi kadhaba wa tawalla, on mo fewni e firliti. Wa sayujannabuha al atqa, e seese woɗɗinan nge ɓurɗo kulol. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, on mo ɗo rokka jawdi maako ɗo seno. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, heɓgo e neema ka warjete walana gooto fuu haro maako. Illa btigha'a wajhi rabbihil a'la, koyna ɗaɓɓutuki yeeso jawmiiko ɓurduɗo ɓangaago. Wala sawfa yarda, e tabiti seese o yerdoto.